Köbö kuin, köbö kuin, köbö kuin dere, köbö kuin dekä, köbö kuin deu, ti mräkätre merire amne brare, mun tua ño? Mtare abko tita nete tirete, tire ti rünkwe, tire ti meyekwe, abko ti sribire mtare. Mtare abko ti kri küde gitekä. Ñobtä ñan angwane sribi ne abko tare, sribi ne abko kri, aisete ñänä ngire nikata krübäte, nita nebe bä bren erere ngwarbe, nita nebe dräre, nita nebe ngrötö, ñobtä ñan angwane nere känime nere abko ñö ñakare, ñö ñakare ti mräkätre. Mtare ti sribire nete, ti kri küde gitekä, abko tikwe nini kore munye, tike café ganane, maisa chi jakrä, mrökrä chi gwi, kwetakrä chi gwi. Nete abko tire tuen munye sete, ngoso sete, nebebe minti sete, nete abko aro nökadi käne. Aro nökadi käne, bti ö nökadi, bti iän nökadi o i nökadi, amne jändrän mda kwetadre ye nökadi nete. Ti mräkätre, abko kore. Käne jire sribita kore, amne käne jire abko tire ne tikakata. Tire ne tikakata, yebti abko kukwata. Kukwata bti amne kri küde ne kwrere, tuen munye no kwrere, kri küde kiakia ye abko kukwata jökrä nete, kri küde gitakata nieta. Amne kri küde kuinkuin abko bäne bäne ye abko mikata jenena, abko ngire kukwadre gwi mrö riakrä jae. Abko kore. Amne kri küde ne kwrere kwrere abko, kri küde blo kore, bä käme ye kwrere abko tikakata amne kukwata nete. Kukwata ye känti abko jändrän nökata, be nökata, sandía nökata, amne jändrän mda mda nökata te. Ñobtä ñan angwane kukwe ne abko nuenta kira nebebe mtare. Abko kore se ti mräkätre, mtare tita kore dobrore nete, ñobtä ñan angwane tita sribire, kri küde abko, kri küde ne kwrere, ne kwrere. Kri küde ne kwrere, ne kwrere abko ikobtäre aisete nita nebe ja mike ja kötärä nete, amne kri küde krikri, krikri abko tä ni mike dobrore jökrä, ikobtäre jökrä, abko kore se. Mtare abko tita sribire kore nete. Erere arato ti mräkätre, Münä nete abko sribita kore. Akwa kä tärä teri, kä mda mda känti, kä tärä teri abko sribita ñan, ngäbe tä sribire bä jene. Ngäbe tä sribire bä jene, akwa nete, Münä nete abko nun tä sribire kore kira nebebe mtare. Abko kore se. Nieta abko kira jire abko ngäbe nämane tire mike kri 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 krübäte. Aro öta nämane kabre, ö nöka nämane kabre krübäte. Amne ngäbe nämane junta nuene. Junta ye abko kitera nenkä ngäbe ya, kitera sribire ngwian bebti. Arato ngäbe ñan tö kitera sribire arato. Akwa kira jire junta nämane kä tikakrä, aro nökakrä, arato ö nökakrä, jändrän jökrä jökrä, sribi ne kwrere nuenkäre ye abko junta nämane. Junta yebti abko ngäbe nämane dö nuene. Ngäbe nämane i dö nuene, amne ngäbe nämane mröre kri. Abko kore se, amne ngäbe nübai nämane kä ketare ketare temen, abko ngäbe nämane kite kore tire ne kwrere nete köre te abko sribire. Sribire abko kore. Amne kira jire ngäbe nämane sribire ngoto ngwäre. Mtare abko ti tani bota. Mtare abko ti tani bota nete. Bota ne abko tikwe kökani chuibti sete, jutate sete. Akwa kira jire ngäbe nämane sribire kore kri tukwäte ta, amne nämane sribire ngoto ngwäre. Ngäbe nämane sribire bobre ti mräkätre. Akwa käre käre ngäbe tä sribire mrökrä jae. Ñakare jire, ñakare jire makwe ngäbe tuadi ji dike jite sete mrö tukwäre. Ñobtä ñan angwane käre käre nun ngäbetre nünanka nete, Münä nete, kä tärä teri nete, abko nun tä sribire mrökrä jae. Ti mräkätre tare tikwe, kukwe tä nekenkä ketare ketare kabre kä tärä teri nete, abko krörö. Ngäbe tä sribire, akwa arato ngäbe ñan tö kitera sribire tirete. Kukwe tä nekenkä krörö abko ti bike niere ja täritäri munye. Käne jire, o kena jire abko ngäbäkre bati ti kwrere, mun kwrere kitera ja töitike juta krite, kitera ja töitike kä mdabti, kitera sribire gobranme, amne kitera ngwian ganane ken jakrä. Abko ngäbe ye kwrere abko ñan tö kitera sribire, ñan tö kite ñänä dräse chi nete tirete, amne ñan tö kite kä tikekä, ñobtä ñan angwane ngwianena kwe aisete, yebtä ngäbe bati bati mtare abko ñan tö kitera sribibtä. Amne arato abko ngäbäkre bati bati abko kitera krene mtare, kä mräne ngwane abko ngäbe krene krübäte. Ngäbe bati bati brare amne merire, abko kore se. Bobukäkäre abko ngäbe krene tärä kabre. Nere ngäbe krene tärä kabre, ngäbe kite töbike o tödeke ngwian bianta gobrankwe ye bebti. Ngäbe tö nünanbtä ngwian ye bebti. Beca nieta, Red de Oportunidades nieta, 100 para 70 nieta, jändrän jändrän jökrä, ngwian ye bianta, ngäbe ñan kitera sribire tirete. Ñobtä ñan angwane ngäbe tä niere, ngwian yebti abko mrö kökadi, ngwian yebti abko jändrän mda mda kökadi nünankrä. Akwa ti bike niere krörö munye ti mräkätre, ngwian yebti abko nura nökadre, nura kökadre nökadre tirete abko bäri kuin. Bämäkäre abko krörö ti mräkätre. Ngäbetre bati bati sribikätre abko tätre kite bosi känene jakrä, akwa bosi ñan tö kite niken tirete, bosi ñan tö kite ja kise mika dobrore, ñan tö kite nüke den ngwäte mrö nuene brare yekrä, amne brare tä kite krene mda jakän. Ñobtä ñan angwane bosi tö nünanta kuin mda. Bosi tö nünanta kuin, abko kore ti mräkätre, abko jändrän tä nükenkä kore. Aisete ari sribire nane mda. Tire tärä chi makwe, tirete mata sribire chi abko ye abko kuin ti mräkätre, kuin kuin krübäte. Abko kore se ti mräkätre, ja tuaita kä mda ngwane, ja tuaita abko tikwe kukwe mda bä diantikä o blitadi kukwe mdabtä, abko kore. Mun tare kri tikwe, Ngöbökwe mun die mika, ja tuaita.